Gelecek seçimde parti genel başkanları Zaza halkının sorunlarına değinmediği sürece hiçbir partiye oy vermeyeceğiz. Bütün Zaza başkanlarından Zazacanın yok olmaması için bir çalışılma başlatılmasını istiyoruz. Farkındalık yaratılması için yeni bir şeyler bekliyoruz. Lütfen Zazaca kaybolmasın. Zaza halkının asimile edilmesine ve dilinin yok edilmesine karşı mücadele eden, genel bir açıklama yapmadığı durumunda hiçbir şekilde hiçbir Zaza hiçbir partiyi desteklemeyecektir. Gelecek seçimde Zaza halkının sorunlarına değinmeyen hiçbir partiye bu önümüzdeki seçimde hiçbirine oy yok. Embaz erciyayê, şima xeyr omey. Di heb ciwan erciyayê hênî ma hetey, înka ma yin ra persên, toyna bîyeme het. Şima kura ra yê? Namê mi Ozan Serhad o, ma Licê ra yê. Licê de Zazay zaf î, nê Zazay zaf nî? Licê Zaza û Kurmanc vaş qasp ê. Çê Mokewtê. Ê. Înka zon me nîyo vînbîyayîş to. Aya qal sert, ewtîya ra şar ma ra çî wazenî, şima yin ra çî vonî? Şar ma wa ziman xwu wa xwu vîra nêkê. Keye û zerre şima zon xwu Zazakî qal kenî, sewna zon qal kenî? Zazakî qal kenî, însan û zaneya. Dayza ti? Abi bu konu Instagram. Ti zî bê vac. Bê, bê, mi het bê. Bê. Peki, tu ra vajo, înka zaf ciwan ma, ewta ti geyren, tu zon ayêk tirkî qal ken, nêmeyo ra zafîr Zazay. Doğru yo. Înka doğru yo. Ti yin ra çî persên? Çî von nêvon? Wa ziman xwu nêkê xwu vîra, wa ziman xwu xeber bidê. Tirkî êro ma vac, mekteb de ma zimano tirkî vînenê ama ma eslen ma Zaza yê, wa heyan eşkenê wa Zazakî xeber bidê. Înka TRT World esto. Ê. Ya İngilizce yayın keno, Erebkî yayın kenî estî. Ew Kirdasî esto, zon ma Zazakî çin yo. Înka şima TRT Zaza wazenê? Ê, ma wazenê. TRT Zaza zî bibo, en azından pîl ma tirkî fam nêkenê. Pîl ma zî Zazakî xeber bidê, fam bikê, daha beno weş. Mektebo de ma Zazakî ders wazenê, nêwazenê? Ma wazenê. Wa qic ma zî wa ziman xwu nêkê xwu vîra. Gelecek nesil ma wa ziman xwu nêkê xwu vîra. Berxudar bi dayza, rehmet merdin. Tu qalay tu ya peyen esta? Ê esta. Baş. Wa ma îta Licey ra yê, ma Zaza yê. Zazay zî carmê de. Başka en qeyde. Tamam, tamam abi. To tera yin ra von, zono xwu vîr mekê. Ê, wa ziman xwu vîr nêkê hiçbir zaman. Wa Zazakîya xwu heyan eşkenî wa qican xwu rê zî bimusnê. Rehmet merdiyon tu bi. Sağ bi abi. Ma tu bişinasnî? Namê mi Botan Sanal. Kura ray? Esîse ra. Ona. Zon me nîyo vînbîyayîş to, tu ayê ser çî von? Wala ez xorta perey mi war ez. Zaf bunalım koyta. Înka zaf te niş zon ma qal bikî. Yek omey tiyet, zon oxta don tirkî ser, ta en ra çi von? Ayna cahil ê. Niye? Ay nêzano cahil însan ê. Ayek zon ma nêzon cahil tu von. Ê. Zaza TV, Zaza TV. Qalay tu ya peyen esta? He? Tawase oyna var. Qala peyen. Ê esto. Baş. Hacı Şerif. Ahmet. Hacı Ahmet. Başka çinî? Weş bon. Ay zaman va onaş ki Hacı Hüseyin da. Ay abi, ma ona pe Hüseyin da xuri veşa ey zıgri bi. Ey zıgri gun ay zaman nome Hüs Karaçi bi. Sar diye oraya badin, ay zaman paytaxt İstanbul. Wexto Osmanlî de, bad wêre mor kerdin, vergî ra muaf bî, heta, yanî, toy rivayetî gore zî, hûn çî de, mexela de, mexelat de. Vergî nêgirtin. Vergî nêgirtin. Ana, mesela, Zixir gozên Telkom, o çî, mehîyo. Çünkü xerîte ay mintiqa, mesela, bunî pird û şikte. Bunu, ana, Kaş Antarî. Kaş Antarî. Zifterê Mirelî. Eynû Spî. A mintiqa, a xerîteyê mintiqayê oraya. Yanî heya pir zûn de mesela. Bin Azîz, bin Azîz, a cografya. Zûn oraya a mintiqa yena. Yanî were de vergî de muaf bî. Çimkî çinera ay seyîdî omey, înî derî yanî yardim kerdo, alîkarîn bî. O hemen hemen ena 30 sala ver, bu dew mesela, 30 sala ver ma vajî veşaya. Gore kin extiyar ma qal ken, vernûn ma vatin ki mesela Zixir de Seyîd Hesen, Seyîd Xelîl şewe ênayo vatin çilayên veşaya. Êk zanî comî de tirbêne. Yanî Xal Hecî bo hewte de, yanî yaşlı pêrdi ma de, ez yê het bêne bênê ka yo daha weş zon. Şewe ênayo Xal Hecî çilay Seydon comî veşay. Wulay veşay, ez va kê Feyzay vat ma. Ha, çilay kê Feyzay veşay. Vat. Ha, ha. Wulay ma nî. Ez persa yîn iz va, va ma diyo. Yanî Seyîdî, Ehlî Beytî, temîzî. Wulay ma Seyd Nûranî eşiq. Ha, evet, evet, yanî en. Ele wextê çîna ser yanî fermanên veca, enê remay ûmey witî. Xal Hecî, eke ay domo nêzon ya. Ay, mesela, wextê Kerbela ra, Kerbela ra neşta. Vato kuş va xaf sera de, bunê fermanê veca kuş, enê Seydî Cumî. Yanî Yezîd, Yezîd laj Muawiye o. Qoltuğ xo ser Xal Hecî, qoltuğ xo ser o. Yey, Hezretî Hesen, Hezretî Hüseyin bir min biat bik. Bê ti bê bin emri mi. Hezretî Hesen, Hezretî Hüseyin tornê Hezretî Peyxamberî. Qebil nîke. Benete yendi yo calê virêzay. Însan, yanî, bi sinoya xo bi xo pêgîra, şehîdî, yewnû rey şehîd bî. Yanî, ehlî beyt zaf şehîd bî, o hîn vilay bî, dînya ra vilay bî. Ekserî ûmê, hanî, bölgeyê ma, mintiqayê ma. Ene wad fermûnen vêca. Yanî, vecûnî yenî, yenî Zixir mesela. Ha, yenî Zixir. Zixir Weysî çew şînî ku, yê yenî tede ronûnî. Be. Îke kê Feyzla, kê Tirkûn û, bunî ma nesta yena. Xelîl va, îke mi va şima bî nestay Zeydil Abidînî, nestay Hezret Peyxamberî. Baba da ki cevap ne şima ver. Wura kes pê hesaya, ez şeyxona pê hesaya. Wunî Seyîd Cumî Zixirî, wunî ton Zeynel Abidîn. Ton Zeynel Abidîn. De hîn ma nêzînî tornê nizdî, nizdî la dûrî. Ay ez esta. Ke mesela, Tirkî wîne birinci derece, mesela